Ay kami na nabakak tataukan, maghuman, magkopra, maghagot nin abakan, magpukot sa salog, maghuman nin sira, magrigaton kan dako asa dagat. Jose Bali Jr. an saindong lingkod, mantang yaon sa saindong tungod. Diyos mabalos kun kamo madangog, sa tigsik kong sa pandemya manungod. Tigsik ko si mga pinaluwas na kategorya. ECQ, pinunan kan presidente ta. MGCQ, asin manlain-lain pa. Ribong na, kun maluwas o malaog pa. Tigsik ko si madudunong an payo. Gusto garong isugba magin abo. Sa frontliners, mahirak kamo. Labi-labi na an saindang sakripisyo. Tigsik ko ining face mask. Dakulang tabang sa daing hilig mag-toothbrush. Paborable pa sa tikmo, sungal na nguso. Ibali pa an pango. Tigsik ko ining pandemya. Mag-abo asin hatsing ka sana, gulping mata an mahapot. Bakong arog pag nag-atot. Tigsik ko an barakunahan. Kan enot, arabo-abo pa man. Kan nag-anunsyo nin hirigpitan, si lolo mo nag-iskusar man. Paano na daa kaya an pagmotel niya man? Tigsikon ta man an aralkoholan. Nin huli sa labi-labing kahaditan, spray digdi, spray duman, lugod kamot, barakbak na palan. Tigsik ko an murudyolan. Lolohon, lolahon, sibot na maray. Inggayo nagdadaraogan sa pagka-valedictorian. Mantang makuapo, nagkukuyakoy lang. Oh, no! Tigsik ko ining pandemya. Gulping buhay nilikidar niya. Dakulang pasalamat ta kita natada pa. Padagos sana an pagsarig saiya. Bilang huring tigsik sa virus, gulpi ining pinarutos. Oh, no! Alagad kaipuhan an dobling higos. Diskarte lang yan para makaantos. Diyos mabalos po. Mabuhay an Buswak Minalabac. Magpukot sa salog, maghuman nin sira, magrigaton kan dako asa dagat.